Kaubru YouTube channel wo nai ye tongnai rao joto mma-mpha takhu mkhu no skangther wo ang khaphang ni khakchangmo yaphaih ou. Khe tini nrao joto mma-mpha takhu mkhu no ang khupor ta the theisu sa ye khnari choungmo khe bo se. F का सेंट्रल का वाइस प्रेसिडेंट सर उदय को, क्योंकि इन्होंने ऐसा एक इनिशिएट लिया है ना यूथ के लिए, जो आगे यूथ को जो ड्रग्स की तरफ हम लोग जा रहे हैं, उसको स्टॉप करने के लिए फुटबॉल डिस्ट्रीब्यूट अपने पैसे से हो, कहीं से भी हो, मगर यूथ के लिए उसने डिस्ट्रीब्यूट किया, but he didn't even mention his name. So यही होता है एक अच्छे लीडर्स का पहचान। तो हम लोग अपने दफा को, अपने यूथ को कैसे आगे बढ़ाए, उसके बारे में सोचना चाहिए हमेशा। पॉलिटिक्स बहुत कर लिया हम लोगों ने। देखिए, आज free eye checkup चल रहे हैं, मेडिसिन भी डिस्ट्रीब्यूट हो रहे हैं। किसके आइडियोलॉजी से? Bubagra organize khe ha drug awareness, abo ni loge wo mkoih mangna naima free eye checkup pho chung ro khe ri ha. Ro total tini maisingmo seven BCs ni ro tongpai ou. Tini yo bo youths rao no bo program ni deing yo chung football khe volleyball pho tong ou. Youths rao no drugs bai khe hakchal khe tongma panda wo, brao ni physically fit khe tongma panda wo chung football rao, volleyball rao bo no chung tini ri ha. Jampui area wo drugs awareness khe ha pho khe ya kho ong ye tongnaima wo, poila Youth Tripura Federation rao se Jampui area wo pho thang ye drugs awareness khe ou. Aro mi bodei khe ye para khongchi ni mma-mpha takhu mkhu rao no pho mkoih rao check up khe ye free wo mthi rao pho no brao ri ou. Abo mangthaoh phi ya ye aro para ni lugo proja rao ni bajama tini exercise kaham ongmai naima ba panda wo football rao pho no baoh ou. Abo mangthaoh phi ya ye aro ni Youth Tripura Federation rao pho no brao T-shirt pho no launch khe ha. Abo dei khe ye bromnang Udoy Kumar Reang taoh wo jati ni ba panda wo saohthaih ye haba la ye tong ou. Himba bini sahka wo chá ya ongnai bai gothe ya ongnai rao pho no gbangma tong khna. Are phi pho bung abo no khaphang bai ya khe ye jati yo huhhau chai mairung saih dei khe saihkhlouh yagmo no jati no thumanai bai sih thumanai ma ba panda wo bung khaphang bai ya khe taoh wo samung tang ye tong ou. Are ba panda wo Kaubru YouTube channel wo nai ye tongnai rao no request khe ou, uaingsouh ye chini bromnang Udoy Kumar sir ni sahka wo kaham khe ye jati ni sahka wo samung tangnaima bai je bung choungmo no successful ongmai naima ba panda wo nrao joto mma-mpha takhu mkhu rao no prathona khe khruh di hing ye nrao joto no prathona saing sei.